Yipshuangtsü nüsa alala. Akhuhbe ching Thrünpuh mung achangbe nü shide jihpü lah. Shoto ki nimung atsü müngühjihkhi, tüsho akinchide Reverend Pastor, Thrünpuh yamlarübo tüsho akinrü tsührübo küdükhüh la alala ki akinchihchoh. Khide apsu yajing jihpü ki ha, binkheamnürü thsungkheak thsüde jihpü lah. Akhuhbe ching isanü Showuba Baptist Borü ki khide makshe jingye lah. Nüsa ki makshe thade she müthakham, nüsanü isa thsambah kheahbah le, ha thülün lah de kheahyukbah. Isa mokitbah Thrünpuh rhimo tankihshihkhi, isa Thrünpuh khin rhimode arüchoki isa khide müngühmühi thsüde arüdo de, isa khide müngühmühi thsüde arüdo. Azürbo lang me ching alü anikhit khilang yung, tütüshe isa she me ching alü zokhi de thsüdo. Mahne kuching isa yo Christian Education Director Miss Akhümla ki khide makshe jingye lah. Apinü akusübah berü khülang nangde isa ki kümde arüdo, isa ki thsangyude arüdo, tüsho isa ki thanaka huhde thsülangde arüdo. Azürbo ki küde bekhitbea, küde me ching alü khümkhitbah de isa ki khide thsüde huhde thsangyude arüdo. Nü limbe ki ching isa khide müngühmühi thsüde arüdo de, isa ki me ching khiptu khilang yung, tüshe isa azürü thsungkheak rhimode arüchoki apinü isa ki, isa khümsade arüchoki isa ki, suruksüde, yimkhimdo de, iptu de, sodade isa ki lashihdo de, me shingshe, shi shingshe isa ki tüküngde limbede arüdo de. Ha alomi ching hade salade mihtsürü she lashihde kheahbah khide asühde, tüsho kheahyukdo de. Thrünpuhnü nü rhangdung alü thsüde müngühshang, nü lümkhi alala kukmüshang, tüsho nünü jihchungkhi ching arungkhi ching Thrünpuhnü alü yukachak lojang, tüsho nü ministry alü thsüde müngühshang, jade bude shang. Mahsam kuching azürbo isanü khide alümkhitbah de, isa tsührü, isanü khide muzhodakkhi, khongor yungde isa tsührü, i tsührü, isanü khide muzhodakkhi, arü mi mütsü miro kheahbah, thiyuro lakhi arü minyuanide, tüsho arü miro kheahbah isa mulong yinde lakhi sü khide alümkhitbah de. Isanü lünnü isa tanganam ching azürbo thsungkheak lümkhi jihlang alabah de. Aphi mi ching isa rukhu rhimode arübo, thsangyurübo, isa rungachihde arükhi sü, sülangachihde arükhi sü, rungachihde, anikhitachihde, muzhoachihde alakhi sü khide lümkhitbah de. Thrünpuhnü nüsa rhangdung alümshang, tüsho nüsa azürü bekhi ching alü Thrünpuhnü nüsa ki sühmüh jihang de isa tanganam ching lubah de ajo. Isanü küyimki harü alala chingnü apinü kheahbanü, Thrünpuh rü tsükhi ngüla isanü, api limbe ki ngüla, tüsho isa borü tsükhi. Isa borü ki isanü tümü jihchungbe müla de, tütüshe isanü mutukzhakde, ha borü ha alü me ching tüküngde, jade bude, müngühmühi borü khülang thsüshang de isanü ju lang isa tanganam ching lümkhitbah. Akheam ching thiyu khülang mani künü arün thsübah. Isanü binkheam lukhi a, lünnü binkheam lukhi yungde, tüshe Thrünpuh rü lümkhi lalachoh isa arübe ching isa rukhu rhimolo de wa. Akheam ching nüsa ki arung kheangyela, isa thsungkheaknü nüsa tanganam ching kamruh lümkhi jihlang langde de, hanü akheam arün thsüde, makshe jihde, mungshe jihde, tüsho isa borü ki makshe jihde, arün thsüsho, makshe.